ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། དེ་རིང་ཟངས་དཀར་རི་ནང་པ་ཚོགས་འདུ་སི་འགོ་བཅོས་ཏེ་མུས་ལིམ་ཨན་ཇུ་མན་ནི་པྲེ་སི་ཌེནྚ་དེ་ན་ཚོགས་ཁོང་ངི་ཨེག་ཛི་ཀིའུ་ཊིབ་ཟངས་དཀར་ཡོངས་སི་དེ་ནེ་ནང་འགོ་པ་ཚོགས་པའི་དེ་ནེ་དབུ་སྐྱོང་དེ་ན་ཚོགས་ལ་ཟངས་དཀར་ནང་པའི་ཚོགས་འདུ་གཞོན་ནུ་ཡན་ལག་གི་དེ་ནེ་དབུ་སྐྱོང་དེ་ནེ་ང་ཡ་ཨི་ཀ་ཚང་མ་འཛོམས་ཏེ་དེ་ནེ་ ང་ཡ་དེ་རིང་ཀ་ཟུག་ང་དང་ཏ་རིག་24་ལེ་ནང་ང་རྐྱེན་ངན་ཅིག་སོང་། དེ་ནང་ང་དེ་ནེ་ང་དང་ཡུལ་ལི་དོན་ལ་དཔའ་བོ་བཞི་གྲོངས། དཔའ་བོ་ནི་དེ་ནེ་ཡུལ་དོན་ལ་རང་སྲོག་ས་ཆེས་པའི་ཀ་ཟངས་དཀར་ལུང་པའི་དེ་ནེ་ཤ་ཚ་དང་སྙིང་རྗེ་དང་དེ་ནེ་ཁོང་གཉིས་པོ་ཁོང་ངི་ཕེ་མི་ལི་གཉིས་པོ་ཨིན། ཟངས་དཀར་པ་དེ་ནེ་དེ་དཔའ་བོ་ཚང་མ་དེ་ནེ་བཞེད་ཐུབ་ཅེས་མེད་ཟེར་ཏེ་དེ་ནེ་ཁོང་ལ་དེ་ནེ་ཨ་ཟུག་ཞིག་དེ་ནེ་ང་ཡི་ཀེན་ཌལ་མར་ཅ་ཞིག་དེ་ནེ་ཟངས་དཀར་རི་དེ་ནེ་པ་དུམ་མི་ནང་ང་ཅོ་ཅེས་ཅོས་པིན། ཨིན་ནའང་དེ་ནེ་ཨེས་ཌི་ཨེམ་ཨེ་བཀའ་ནང་བཞིན་དེ་ནེ་ཟངས་དཀར་རི་དེ་ནེ་ང་དང་ཌིས་ཊྲིཀ་གི་ནང་163་སེག་ཤན་ཡོད་ཅེས་པའི་བཞག་སྟེ་ དེའོ་དེ་ནེ་དེ་ཡང་ཁྲིམས་དང་དེ་ནེ་ཆ་མི་འདུག་གསུངས་པ་དེའོ་ཅོ་མ་ཉན། ཡོང་ཅེས་ཅན་ནི་དུས་སི་ནང་ང་ནམ་ཞིག་དེ་ནེ་སེག་ཤན་163་དེ་ནེ་ང་དང་ཐེན་ཨིན། དེ་ནེ་དེ་བཞག་ག་དེ་ནེ་ང་ཡི་ཟངས་དཀར་ལུང་པ་ཞུ་བ་ཕུལ་ཨིན། དེ་ནེ་ཟངས་དཀར་ལུང་པའི་མི་མང་སྐྱོད་དེ་དེ་ནེ་ང་དང་དེ་ཀ་ཞག་ཞིག་ཡང་འཛོམས་ཅེས་ལ་ཕི་ཡ་དེ་ནེ་ཞུ་བ་ཕུལ་ཨིན། མ་ཟད་པ་དེ་ནེ་དེ་རིང་ང་ཡི་དག་ས་ཡི་མི་ཊིང་ཞིག་སོང་། ཀ་མི་ཊིང་གི་ནང་ལ་དེ་ནེ་གྲོངས་མཁན་ནི་དཔའ་བོ་ནི་དོན་ལ་དེ་ནེ་ང་དེ་ཡུལ་ཡུལ་ལི་འགོ་པ་ཚང་མ་ལ་དེ་ནེ་ང་ཡ་ཚང་མའི་ཕྱོགས་ནེ་ དེ་ནེ་ཞུ་བ་ཨིན། དེ་ནེ་ཁོང་ངི་དོན་ལ་སྨོན་ལམ་ཚུགས་ཤེས་མ་ཎི་ཚུགས་ཤེས་དེ་ན་ཚོགས་ལ་དགོན་ཁག་ཁག་ལ་ང་ཞེ་ཞུ་བ་ཕུལ་ཨིན། དེ་ནེ་ཁོང་དཔའ་བོ་ནི་དོན་ལ་དེ་ནེ་ང་དང་སྨོན་ལམ་བཏབ་ཅེས་དང་གཉིས་པོ་གཉིས་པོ་དེ་ནེ་ཡོང་ཅེས་ཅན་ནི་དེ་ནེ་ང་དང་163་ཐོན་པའི་སྟིང་ནེ་དེ་ནེ་ང་དང་ཡང་ཞག་ཅིག་འཛོམས་ཅེས་ཞིག་ཕི་ཡ་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེ་བཞག་ ག་དེ་ནེ་མི་མང་ཚང་མ་སྐྱོད་ཅེས་ལ་ཞུ་བ་ཕུལ་ཨིན། སོང་པ་དེ་རིང་ང་དང་ཊའིམ་མང་པོ་ཞིག་མ་ནེན་ལ་ཟངས་དཀར་རི་མི་མང་ཕྱི་ནང་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཨིན་འགྲོ་ཆེ་ཆུང་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཨིན་འགྲོ་ཟངས་དཀར་རི་མི་མང་པོ་དེ་ནེ་དེ་དཔའ་བོ་བཞི་གཉིས་པོ་ཨིན། དེ་ནང་ཚང་གཉིས་པོ་དེ་ནེ་ང་ཞི་ཤ་ཚ་མོན་ཆུག་གེ་ཟེར་ཏེ་དེ་རིང་ཞུ་ཅེས་ཕི་ཡ་མཇལ་ཏེ་ཨིན། ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ།